Aaniin waa-izhichigeyaan noongom? Amanj. Aaniin ezhichige agwajiing? Hey, my hat is all messed up. What the heck? Let me fix that. Aaniin ezhichige agwajiing? Niwii-o-waabandaan. Ningwakwad agwajiing. Ganabaj akawe indaa-minikwen makade-mashkikiwaaboo. Oh. Onzaam mashkawizi. Indaa-aabajitoon bangii eta go ziinzibaakwad. Oh, minomaagwad, niminwendaan. Oh, would you look at that view? Just beautiful. I like coming out here to think sometimes. I getting a little older, and sometimes you just need that time to be by yourself and put things together. Well, that's enough of that. Nimbabaa-ayaa omaa. Aandi niboozi odaabaan? I don't even know where I'm trying to go, but yeah, I want to go somewhere. Aaniish naa ezhichiged injiiwaam Maanishtaanish? Aaniish naa ezhichiged injiiwaam Maanishtaanish? I wish my ride would show up. Man, I get sick of sitting around waiting for a ride. I should call my cousin. Maybe he's got a ride I could use. Howa. Ani-zaagaate azhigwa. Nimisawendaan chi-mino-giizhigad. Oh, niminwendaan. Ahaw. Waa, waa. Boozhoo, Maanishtaanish nindizhinikaaz. Nashke. Mii noongom waa-izhi-dazhindamaan o'owe. Onowe enaandegin. Nashke. Akawe niwii-dazhindaan o'owe gaa-waabishkaag. Ahaw, waabishkaa. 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 Ahaw, waabishkaa. Mii dash owe gaa-ozaawaag. Ozaawaa i'iw. Ozaawaa. Nashke. O'ow gaye meskwaag. Maagizhaa gaa-miskwaag. Miskwaa. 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 Nashke. Wezhaawashkwaag. Ozhaawashkwaa. Ozhaawashkwaa. Gaye. Ozhaawashkwaa. Mekadewaag. Maagizhaa gaa-makadewaag. Makadewaa i'iw. Makadewaa. Ahaw. Nashke, niminjimendaan o'owe nagamowin gaye. Nashke. Makadewaa, ozhaawashkwaa, miskwaa, ozaawaa, waabishkaa. Wiiji-nagamotawishin. Makadewaa, ozhaawashkwaa, miskwaa, ozaawaa, waabishkaa. Oh. Miskwaa, okay, okay. Giminjimendaan ina? Waa. Giga-gagwejimin. Aandi ayaamagak gaa-waabishkaag? Waabishkaa, waabishkaa. Mikamawishin i'iw gaa-waabishkaag. I think mii omaa. Eya', mii gwayak. Waa. O'ow gaye. Aandi i'iw gaa-makadewaag? Gaawiin. Gaawiin. Makadewaa. Eya', mii gwayak. Waa. Meskwaag dash, aandi eteg i'iw meskwaag? Meskwaag. Ganabaj. Meskwaag. Ahaw. Ay, gaawiin. Gaawiin. Miskwaa. Eya', miskwaa i'iw. Howa. Miskwaa. Aandi wezhaawashkwaag? Ozhaawashkwaa. Mii omaa. Ay, gaawiin. Mii omaa. Ay, gaawiin. Mii omaa. Eya', mii gwayak. Howa. Waa, giminjimendam gosha. Waa, gidani-nibwaakaa. Ahaw. Nagamodaa miinawaa. Makadewa, jawa skwa, miskwa, jawa, wa, biskwa. O, wa. Wa. Misinaren. Wow. Miigwech. Miigwech. Miigwech gaa, miigwech, miigwech. Ahaw, gii-mino-giizhigad noongom. Indayekoz. Ganabaj indaa-nibaa, mii sa go. Ganabaj. Haaw. Weweni bimaadizig akina awiya.